Ensinu superiór sira iha Timor-Leste seidauk bele loke kursu doutoramentu. Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, José Honório, hato'o kestaun ne'e tanba iha universidade no institutu privadu balun, tanba hatama pedidu ba Ministériu Ensinu Superiór hodi hetan lisensa operasionál ba kursu doutoramentu. Tuir José Honório, Ministériu Ensinu Superiór konvida ona avaliadór sira husi internasionál hodi halo avaliasaun ba pedidu husi ensinu superiór no institutu privadu sira ne'ebé mak relata ba ministériu, maibé avaliasaun ne'e hatudu universidade no institutu privadu hirak ne'e seidauk prienxe kritériu. Universidade ida, institutu ida mak hatama hela proposta mai ministériu atu loke doutoramentu, ida mak Universidade da Paz, ida mak KADIT, ita konvida avaliadór internasionál sira mai, i sira halo avaliasaun ba dokumentus ne'ebé iha. Infelizmente, sira-nia kursu sira-ne'e la liu, i sira labele loke doutoramentu, tanba dokumentu sira-ne'ebé sira hato'o mai la prienxe kritériu, i nune'e mós seidauk tempu para ensinu superiór sira Timor-Leste atu loke doutoramentu. Universidade no institutu privadu sira kritika Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, tanba deklara ensinu superiór privadu sira seidauk prienxe kritériu. Aleinde ne'e, Ministériu Ensinu Superiór mós seidauk halo enkontru ho Konsellu Reitór sira husi universidade no institutu kona-ba kritéria loke kursu doutoramentu iha rai-laran. Ita tenke hahú, ita hakarak dehan buat ida mosu prefeitu kedas ne'e, só Maromak mak bele halo iha rai ida-ne'e. Nein ministru, nein ha'u atu halo buat ida prefeitu. Tanba ne'e ami hahú halo, ministru haruka avaliadór sira mai avalia, dehan menus ida-ne'e, rekomenda, tenke prepara ida-ne'e, ida-ne'e. To'o tinan ida-ne'e, to'o tinan haat ka lima imi labele, maka ami sei la atribui lisensa. La'ós mai dehan haruka taka de'it, taka de'it, depois mai razaun dehan katak la prienxe. Rekizitu saida maka ministériu hatuan ona ba ami katak ami la prienxe? Horibainhira maka iha dekretu-lei ruma hamosu kona-ba rekizitus kona-ba programa doutoramentu iha Timor? Seidauk iha, no seidauk iha reuniaun entre ministru ho Konsellu Reitór sira iha Timor ne'e kona-ba programa doutoramentu ne'e. Se ita la iha vizaun ne'ebé dook, sá tan ne'e membru do governu ida mak ko'alia hanesan ne'e. Entaun Timor-Leste ne'e tinan lima, tinan 10 mai ne'e ita atu lori ba ida ne'ebé, ho ema sira ne'ebé mai ho vizaun ida mukit hanesan ne'e. No esperiénsia, ema hotu-hotu ne'ebé mak iha programa doutoramentu iha universidade sira mundu rai-klaran ne'e, sira hahú ho situasaun ne'ebé menus, depois sira kompleta, sira organiza an to'o agora sira sai ida ne'ebé ideál. Se ita hakarak halo buat ida ideál kedas iha Timor, hodi ita 23 anos depois de ita restaura ita independénsia, ita hakarak buat hotu-hotu mai kompletu, ne'e só Maromak mak bele halo ida-ne'e iha Timor. Governu mós labele halo ida-ne'e. Sá tan UNPAZ. Maibé ami hakarak dehan ba Timor, ami tenke vizaun estratéjika ne'ebé dook. Ami hahú loke, ami organiza an, ami bolu ema sira mai avalia, ami menus ida ne'ebé, ami buka atu kompleta ida-ne'e. Entaun, husi rekomendasaun sira ne'ebé maka avaliadór sira fó ne'e, ami halo tan proposta. Katak ami husu tempu, tinan rua ami atu kompleta ba buat sira ne'ebé maka tuir avaliadór sira, ami menus. Mas depois de ida-ne'e, ministru la bolu tan ona, depois la haruka tan avaliadór sira mai ona, depois hakarak dehan programa doutoramentu di UNPAZ ne'e tenke taka ona. Intelektuais, ne'e, sira ne'ebé mestradu, ne'ebé ka kontinua doutoramentu, em vez de ba liur, ba liur ne'e, ya, ita haree problema, ita enfrenta problema rua, por ezemplu, ita lori ita-nia osan, kapitál, osan sira-ne'e ita lori atu ba liur, ita ba investe liur, ita ba selu liur, i depois, segundu mós, às vezes, sira ne'ebé ba eskola ne'e dook husi família. Dook husi família, por ezemplu, balu bele ba tinan tolu, tinan haat, liafuan husu ba, ne'e, nonu governu, ne'e, liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, se bele halo konsórsiu universidade hamutuk bele loke para tulun malu i bele iha kapitál, bele hanesan modál, ne'e, sira tau osan hamutuk, ou se hanesan sira balu ke mesak bele halo, ke la buat ida, ne'e para hanesan, ohin ne'e salvaguarda, ne'e. Ita-nia osan mós labele ba investe barak iha liur, maibé sei investe ita-nia rai-laran, i hamenus problema iha família, ne'e. Tuir dadus husi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, universidade no institutu privadu sira ne'ebé mak estabelese ona iha Timor-Leste hamutuk 17. Lamberto da Silva, GMN.